नमस्कार, में जीवन ज्योति अज्ज फ्ही तुंʼदे सामनै लेइयै आई आं अपने डुग्गर दी इक होर सौगात, जेह्दा नांऽ ऐ लूनका बूर। तुसें बूर कदें ना कदें, कुतै ना कुतै जरूर खाद्धा होना, ते जां फ्ही मेरे लेखा हमेशा खंदे गै रौंह्दे होने। इसी बनाने आस्तै असें कोई डेढ़ क कौली बेसन लेई लेआ ते बेसन लेइयै थोह्ड़ा हारी पाई लेई में जवैन, थोह्ड़ा पाई लैना जीरा, जरा सारा पाई लैना असें एह्दे च लून बसार। बसार तुसें इसी मर्जी ऐ थुआढ़ी, तुस चांह्दे ओ ते चुटकी हारे पाई लैओ, नेईं तां नेईं। थोह्ड़ी हारी में पाई लेई एह्दे च लाल मर्च, जेह्ड़ी साबती लाल मर्च होंदी ऐ, इसी में थोह्ड़ा जेहा हत्थै नै क्रश कीता। ते बिंद हारे दिक्खो, में एह्दे च पाए चुटकी हारे बसार। ते कन्नै पाई लैनी असें रंगदार मर्च। लून तुसें अपने सोआद दे अनुसार पाई लैना। जे तुस तिक्खा खंदे ओ, तिक्खा पाई लैओ, ते जे तुहानू थोह्ड़ा लाइट चाहिदा, तुस उस स्हाब दा पाई लैओ। आखने दा मतलब एह् ऐ कि एह् जेह्ड़ा बूर ऐ, एह् साढ़े डोगरें दा इक ऐसा पकवान ऐ, जिसी हमेशा ब्याहें शादियें च बी ते इʼयां बी हर ग्रांऽ दी हट्टी, किश होर थ्होऐ नेईं थ्होऐ, कोई बी हलवाई दी जेह्ड़ी हट्टी होंदी, उत्थै सानूं बूर ते समोसे जरूर थ्होई जंदे ऐ। भामें तुस किन्नी बी प्हाड़ी पर चली जागे, तुहानू चाह् ते बूर ते थ्होना ही थ्होना। इसी च मून पाने आस्तै में थोह्ड़ा जेहा पाई लेआ रिफाइंड तेल। मते सारे लोग सरों दा तेल बी पाई लैंदे, पर सरों दा तेल अगर तुसें पाना होऐ ते उसी थोह्ड़ा जेहा साड़ियै पाने पौंदा। ते बस, हून असें इसी रलाई लैना तेल गी, मोन जेह्ड़ी ऐ शैल करियै, ते फ्ही थोह्ड़ा चुली चुली पानी पाइयै इसी असें गुन्नी लैना। इसी हार्डली अद्धी कौली कोला बी घट्ट पानी लगदा ऐ। पानी एह् बड़े तौले एबजार्व करदा, सोखी लैंदा। उस बजह नै इसी तुसें जेह्ड़ा कम्म ऐ, तौले तौले गै करने पौंदा। और इसी करने आस्तै कोई जादा टाईम निं लगदा ऐ। अजकल्ल ते सौखा कम्म ऐ, एह् सांचा आए दा, एह्दे च पाना ते चल, बूर पकाई लैना। पैह्लें पैह्लें होंदा हा कि पूनी लैनी, टाईम लगदा हा उसी। अजकल्ल ते बस आटा गुन्नेआ, नरम कीता ते बिच्च पाया ते चलाई लेआ। आखने दा मतलब एह् ऐ कि बूर जेह्ड़ा ऐ, साढ़े डुग्गर प्रदेश दा इक पहचान ऐ। तुस होर जो मर्जी खाओ, पर जेह्ड़ा एह् बूर ऐ, एह्दा सोआद जेह्ड़ा ऐ, जिʼनेंगी लग्गे दा बचपन कोला, ओह् अज्ज तक बी भुलदे निं हैन। ते मेरे लेखा दिक्खो हां, 15-20 दिनें बाद फ्ही इक डब्बा भरियै बनाई गै लैंदे। एह् बूर जेह्ड़ा, इसी अस कल्ला इʼयां निं खंदे। मते सारे लोग, जिʼयां तुहानू पता होना कि तेल मेरा गर्म होए दा, एह् बस इसी में इʼयां करियै पांदे जाना। ते सेक जेह्ड़ा इत्थै असें तेल दा घट्ट रक्खने पौना, नेईं तां थुआढ़ा पैह्ला परागा गै सड़ी जाना। बस, फ्ही तुसें इसी पांदे गै चलाई निं सकदे, तुस इसी 2 मिंट इसी थोह्ड़ा क अकड़ी लैन देना, ते फ्ही तुसें परती लैना। बूर जेह्ड़ा ऐ, मते लोक, खाने दा अपना अपना तरीका, किश लोग इसी चाह् च पाइयै बी खंदे न चम्मच कन्नै, ते किश लोग एह्दा माह्नी बी बनांदे। में बी बूर दा माह्नी बनानी बड़ी बारी, और एह्दी चाट बी बड़ी सोआद बनदी ऐ। आखने दा मतलब एह् ऐ कि बूर जेह्ड़ा ऐ, एह् साढ़े डुग्गर दी पहचान ऐ। तुसें दिक्खेआ होना, मते सारे लोग शक्करपारें कन्नै तुहानू बूर दा लफाफा बी दिंदे ऐ, मिट्ठा बूर, लूनका बूर। आखने दा मतलब एह् ऐ कि अगर तुसें बूर निं खाद्धा ते कुछ बी निं खाद्धा। थुआढ़े लाग्गै बन्नै बी जरूर कोई ना कोई हट्टी ऐसी रेही होनी, जित्थूं दा बूर तुहानू अज्ज तक बी पसंद होना, जां कदें खाद्धे दा होग ते याद होना। सनाएओ जरूर, तुसें पैह्ली बारी बूर कुत्थै खाद्धा हा, और कुत्थूं दा बूर तुहानू जादा पसंद ऐ? जिʼयां मेरे सौह्रिये रामनगर न, ते जिसलै अस रामनगरै गी जन्ने आं, ते रस्ते च ध्याड़ी जगह आंदी ऐ इक, ध्याड़ी दा मिट्ठा बूर ते लूनका बूर बड़ा गै मश्हूर ऐ। में जिसलै बी जन्नी ऐं, ते मेरे कुलीग जां बाकी सारे आखदे ऐ कि, "भई, तूं जा नी ऐं ते साढ़ा बूर लैंदी आयां।" आखने दा मतलब ऐ कि कुछ-कुछ चीजां कुसै-कुसै जगह दियां बड़ियां मश्हूर होंदियां न। इʼयां गै अगर थुआढ़े बी लागै बन्ने दी कोई हट्टी जेह्ड़ी ऐ, जित्थूं दा बूर मश्हूर होए, जरूर लिखियै दस्सेओ, नांऽ दस्सेओ। ते क्या तुहानू बी बूर इʼयां गै पसंद ऐ जिʼयां मिगी? एह् बी साढ़े डुग्गर दी इक शान ऐ, इक बरासत ऐ। उम्मीद करङ इसी अस इʼयां गै जींदा रखगे। कोशश कीती ऐ इक निक्का जेहा वीडियो बनाने दी। उम्मीद करङ तुसें सारें गी पसंद आया होग। तुंʼदा सारें दा मता मता हिरखी मल्हार।